शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल ना बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं है। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। कहते हैं, इंसान का आखिरी ठिकाना ईश्वर का घर होता है, तो कुछ अच्छा कर ले मुसाफिर, किसी के घर खाली हाथ नहीं जाते। दादा, थे कितरा भी बन लो, ने भले कितनी डिग्री कर लो, पण थाने थानी लाड़ी एक दिन यूं ज केगा, "अरे रेवा दो, थाने कई सूझ नी पड़े।" दादा, हर एक मांडा या ब्याव में नी एक छोरी तो असी रेजगा, जो सात आठ छोरा ने भूखा ज राखी दे। बापड़ा पूड़ी परोसवा में ज रही जावणा के। मने छोटो मोटो आदमी मत समझ लीजो, हो? मोटी मोटी कंपनियां की रिक्वेस्ट आए मारे कने, "प्लीज रिचार्ज योर अकाउंट।" पण आई डोंट केयर। आई डोंट केयर। फर्क ही नी पड़े, रिचार्ज ही नी करवाऊं मैं। करवाऊं नी, इतनी रिक्वेस्ट करे, उनके बावजूद भी रिचार्ज नी करवाऊं। बोलो, छोटो मोटो आदमी समझ रहा था, केल चोदा। भाई साहब, यो तो अच्छो रियो के सगई बले है नी, छोरिया खुद छोरा ने देखवा ने नी आवे, नी तो कणी टेम ये यूं कही दे, "अणी मॉडल में है नी, कोई दूसरी डिजाइन दिखाओ।" भाई साहब, यो तो अच्छो रियो कि छोरा जो है नी, बचपन ती ज खूबसूरत और हैंडसम है। के ये भी नी ब्यूटी पार्लर के चक्कर में पड़ता।